पर अब जो बाहर की माथाफोड़ी है, हम जैसे ज घर से बाहर निकला ने बहुत सारा लोग तो इन्हें नेठू माथा माथा करे। भले तम तमारी मोटरसाइकिल साइड से चलो, भले तम कई भी गलती मत करो, पर फिर भी नरा है ने अपना कट मारी ने आगे निकलन घुर्रिया खाता हुआ निकलन। नरा तो कहे, "क्या गाड़ी चलाना नहीं आता क्या?" तो दादा, अब म्हारी साइड से चलई रियो हूँ, 40 की स्पीड से भी कम चलई रियो हूँ ना। अब हजू इका अलावा कई, गाड़ी हाथ में लीन पग पग चलूं कई? पर कई करो, बहुत सारा मिला हो, बहुत सारा मिला। हाँ, बिगर काम से तम तमा लाइन से चलो, तमा गाड़ी आराम से चलो, फिर भी घुर्रिया खाता निकले, जाना उनका बाप का रोड पर अपन घुस्याया होय, जबरन घुस्याया होय। पर अब ठीक है, अपने अपनी मंजिल पर टेम से पहुंचनो है, तो ये असा बहुत सारा रोड़ा आएगा बीच में, इन पर ध्यान भी नहीं देनो। अन बहुत सारी बार जसा का तसा